Ngwi pyaw bu gara, hkam kaja chyeju hpring sup ai shani nhtoi rai nga u ga law. Dai hpawt gaw, Mahte daw kaba 5 kaji 14 kaw na 16 hta rawng ai mungga hte wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Ningpawt chyum ga langai hpe hti na nngai. Mahte daw kaba 5 kaji 16. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law. Karai Kasang a mungga gaw anhte yawng hpe ga shaga nga ai. Ya anhte hti ai ndai chyum ga, ndai mungga nan mung, anhte hpe ga shaga nga na sai. Ndai chyum ga tsun shaleng nga ai lam ni hta na langai gaw, Karai Kasang Yehowa hpe hkap la kamsham ai an nau ni gaw, anhte a mai kaja ai sak hkrung lam hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung nga na matu, matsun nga ai mungga rai nga ai. Mahte daw kaba 5 kaji 14 hta, Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe hkap la kamsham ai, shi a sape ni hpe mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai, nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni anhte yawng mung, mungkan ga a nhtoi ni, mungkan hta nhtoi jahtoi na lit lu ai ni rai nga ga ai. Myit hpaji ninghkring Sukreti tsun ai, nhtoi ngu ai gaw, kaja ai myit su ai kashu kasha ni hpe ngu ai re, nga ai. Ndai ga hte bai shachyaw dat ga nga jang, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni gaw, myit su ai ni, mai kaja amu hte asak hkrung ai kashu kasha ni rai nga saga ai. Matut nna, Mahte daw kaba 5 kaji 15 hta, Pyengdin hpe shatu nhtawm, mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Ndai chyum ga hpe myit sawn hpaji ninghkring Plato tsun ai ga hte bai shachyaw dat ga nga jang, myi gaw nhtoi hkyep kasha ni hpe dat dat ai shaloi shanhte a man na rung rai ni hpe mu lu ai. Dai myi a nhtoi hpe lama ma e pat kau ya ai shaloi, nsin tai mat ai, nga ai. Lachyum gaw, anhte a mai kaja ai nhtoi hpe n htap n htuk ai sak hkrung lam hte shinggang madin din kau dat ai shaloi, ningsin ngu ai tai mat wa chye nga ai. Anhte hpe Madu Yesu Hkristu bang da ya sai, mai kaja ai sak hkrung lam nhtoi hpe, anhte a nsin amu hte dai hpe n pat shinggang kau ai sha, pyengdin shadun ngu ai yawng adan aleng mu mada lu hkra, mai kaja ai sak hkrung lam nhtoi hpe jahtoi nga na, anhte yawng hpe matsun da nga ai. Ningsin hte nhtoi a shingra tara hku bai shachyaw matut dat ga nga jang mung, ningsin gaw gade sin htat nga ai rai tim, nhtoi du jang, hkoi mat wa ai sha re. Nhtoi a kashu kasha anhte ni, mai kaja ai nhtoi hpe jahtoi dat na sha ra ai, nsin yawng hkoi mat wa nna, nhtoi htoi tsawm nga na ra ai. Dai majaw, chyum mungga hta tsun ai, dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law, ngu ai Mahte daw kaba 5 kaji 16 hte maren, an nau ni shani na jan zawn mi nhtoi lu ai rai tim, tinang kaw nga ai mai kaja ai magam bungli hte mung, anhte a Kawa Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung nga ga law. Mungga na sutgan, mungga na arawng sada, ngai hpa mi nlu